Chisambauna, kagen kemanang degrangni pakko kadonga. Gitel chingare banangni ganchi sambauna, kagen kemanang degrangni pakko kadonga. Gitel oipago, nangni jari chetako. Chimpa prangko susrangko bakra pada mesa bolio. Gitel chingare banangni ganchi sambauna. Kagen kemanang degrangni pakko kadonga. Gitel chingare banangni ganchi sambauna. Kagen kemanang degrangni pakko kadonga. O Gitel patibo, chingkona rachako, chimpa prangko susrangko, bakra pada mesa bolio. Rongtalgipani bimungo. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalgipani nangrimatani na·simang baksa dongchina. De pilaknan Jisuna rasong. Mijalo tangko tarina gita, anga ia sobachi ri·baaha. Father Matthew-na dingtangmancha mitela, ia sobani misa boliko on·chakna gita okamani gimin. Ia gnigipa salode an·ching Nama Kattani gimin chanchiaha. Nama Katta an·chingni ka·tongchi ri·angna gita an·tangtangko krae tarie ia misa bolio bak ra·na. Yani, an·chingni jokatgipa Isol aro an·chingni ka·donganiko on·gipa Kristo Jisuni ge·etachi uni watata Pauloni bebe ra·ao angni bebegipa depante Timothyna an·chingni pagipa Isol aro Gitel Jisu Kristoni ka·sara. Da·o anga na·simangchide chingni Claretian dolko a·bachenggipa rongtalgipa Anthony Mary Claret-ni gimin aganna namnika. Chingni Claretian dolko a·bachenggipa Anthony Mary Claret, chonmitingode namen Isolo bi·na gisik nangachim, chonmitingo. Bini pagipa, ma·gipa, aro bini abigipa, aro bia gimikande pangnan Isolo bi·aha. Dingtangmancha bini abigipa mungde salanti Isolo bi·na gita gilja ri·angaha. Chononi gisik nangani gimin, Isolo bi·na gisik nangani gimin, bini chanchianide indake ong·achim. Maina manderang norokchi ri·angenga? Maina manderang norokchi ri·angenga? Uamangkode norokchi ri·anggija gita maidake dongdikna man·gen? Maina manderang norokchi ri·angenga? Uamangkode maidake dongdikna nanggen? Iasan bini chanchiani ong·achim chonmitingo. Nibo, Isolo bi·na gisik nangode Isol an·chingnaba namgipa chanchianikode on·gen. Iakosan mesokenga. Manderangkode salgichi batatna gita aro salgichi batatna gitasan Claretian dolkode chingni founder Anthony Mary Claret-de a·bachengaha. Gimik biapchi ri·angemna Nama Kattako aganprakna gitasan chingni Claretian dolkode chingni founder-de a·bachengaha. Uni giminsan gimik biapchi Nama Kattako aganprakanisan chingni kam ong·a. Bia chononi dal·mitingode Isolo gisik nange janggi tangachim. Dal·ani ja·manode bini chanchianiba dingtang ong·aha. Chononide pangnan manderangkode salgichi batatna gitasan bini chanchiani ong·achim. Dal·ani ja·manode bini chanchianide dingtang ong·aha. Bia changsa giljao bak ra·na gita gilja nokchi nape gilja noko bak ra·emna Nama Kattako knaaha. Ia Nama Kattade bini ka·tongchi nape bini chanchianikode aro deep ong·ataha aro manderangni namgnina ong·ataha. Ia kattakode rongtalgipa Anthony Mary Claret gilja noko bak ra·emna ia kattako knaaha. Matini sea rongtalgipa Nama Katta, odhai 16, pod 26. An·ching poraiode ma·sigen, manderang a·gilsak gimik man·oba an·tangni janggiko gimaode maiko man·piti. A·gilsak gimikkode an·ching je dakoba man·gen. Namako dakoba an·ching ia a·gilsakkode amna man·gen. Namgijako dakoba an·ching ia a·gilsakkode amnaba gnang. Indioba an·ching an·tangni janggikode gimaatode mai namgni ong·a? An·ching an·tangni janggikode gimaode an·chingde salgichi re·angnade man·jawa. An·chingde norokchisan re·angna man·gen. An·tangni janggikode an·ching simsakaosan an·chingde salgichi re·angna gitade chol man·gen. Ukosan chanchiemna rongtalgipa Anthony Mary Claretde gimik biapchi re·angemna nama kattakode parakataha. Maina anga ukode agana namnika ode nama kattani bidingode an·chingde knaaha. Nama kattakode an·ching knaosan an·chingni ka·tongchide nama kattade napgen. An·chingni ka·tongo napaodesan, an·chingde nama katta gitasan janggi tanggen. O·e ka·sara jong-ada no-abirang, a·gilsak gimikkode an·ching je gitaba amna man·gen. An·tangni janggikode an·ching nirokna nanga. An·tangni janggiko nirokna gitasan, bilsio changsa ia sobako ong·atenga. An·tangni janggide namroroengama, an·tangni janggide nosto ong·engama, uko nipilna gitasan an·ching ia soba ong·enga. An·tangni janggide mairokom, uko an·ching nipilna. Aro an·tangni janggikode namatna gitasan ia rongtalgipa pap ku·rachakani, rongtalgipa Communionko ra·chakani, aro dingtang dingtang sacramentrangko ra·ani ong·a. Uni gimin, an·chingde pangnan an·tangni gimin mangmang Isolo bi·gija gita. An·tangni janggikode niroknade, an·ching iarangkode dakna nanggen. An·tangna mangmang Isolo bi·gija gita, sakgipinrangnaba an·ching Isolo bi·osan an·tangni janggide namgen. Aro an·tangni janggikode namatna gita pangnan salanti at least minute 2 mangmang an·tangni giminde chanchina nanggen. Anga namako dakengama, anga namgijako dakengama, ukode an·chingde chanchina nanga. At least minute 2 mangmang salanti tusina skangde, an·ching uko chanchiosan, an·tangni janggide namgen. An·tangni janggi namjaode, an·ching Jisuni sambao aro Pagipani sambaode, an·ching sokna man·jawa. Norokchisan sokna man·gen. Uni gimin, an·tangni janggini gimin chanchina gita, aro pangnan an·tangni dakanirangkoba chanchina nanggen. Namako dakaode, hai, an·tangna aganbo, hai, angade namako dakjok. Gipinrang an·tangkode ia mittela aganjaoba, an·tangni gimin, dakani giminrangkode, hai, angade namako dakjokne aganemna, an·tangna applausekode on·na nanggen. Indake dakaosan, an·tangni janggide pangnan namgen. Aro salanti Isolko mittelna nanggen. Salanti Isolna rasong on·na nanggen. Salanti Isolko mittelna nanggen. Duk ong·oba, suk ong·oba, je ong·oba, an·chingde salanti Isolko mittele, rasong chaate janggi tangaode, an·tangni janggide namgen. Ia sobani somoiode, an·ching skie ra·gipa gimikkode, an·ching an·tangni ka·tongo gapate, an·ching janggi tangaode, an·ching je gitaba Isolni sambaode sokna man·gen. An·chingni nama kattaode an·ching knaaha, Isolna kam ka·giparangde namen komia. O·e ka·sara jong-ada no-abirang, Isolna kam ka·gipa manderangnade, bang·a neng·nikanirangde salanti sokbaenga. Bi·sa saksa, class 12 matchote, Sister lineo poraina gita re·angaha. Sister lineo poraina, biade re·angani saloni bini sambao donggipa ma·harirangde, ua nokni manderangmungde golpoanikode bon·ataha. Nokni manderangmungde golpo ka·gija gita da·ona kingkingde uamang dongenga. Iade Soitanni dakmajoani a·sel. Aro bini pagipaba ua nokni manderangna gisik nanggija kamrangkode ka·enga. O·e, ia gimikande Soitanni dakmajoani a·sel. Indioba, ia ua bi·sani Isolo bi·ani a·sel, ua bi·sade da·ona kingkingde Sister lineo poraie dongenga. Uni gimin, an·ching gimikande Sister, Father, aro Brother, gimiknade salanti Isolo bi·na nanggen. An·chingni bi·anichisan, gimikande Isolni kamkode namen ka·na man·gen. Chinga gimikan Isolni kamkode ka·jaode, na·simangni janggiba gimagen. Na·simangni janggi gimaode, gimikande norokchisan sokbagen. Unigimin ka·sara jong ada no abirang, gimikan Father, Sister line-o poraigiparang na·de, Isolo bi·ode, gimikan na·de. Bi·bo, maikai angni aro na·simangni boliko, bilaksranggipa Pagipa Isol namnike ra·chakgen. An·tangni mitela aro rasongna, an·ching aro uni rongtala mondoli namgnina, Gitel jakoniko ia boliko namnike ra·chakchina. ko ra·chakbo, chingni on·anirang chingko rongtalatchina, aro chingna jokataniko ra·bachina, chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. sranggipa, aro pilak rongtalani chimik ong·a. Nang·ni rongtalgipa Gisik ong·onbae, ia on·anirangko rongtalatchina, maikai chingna iarang, chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Ua an·tangni skachi duk chakna re·nasio, rutiko jako ra·e, nang·ko mitele, uko patiaha. Aro pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan, iako ra·e cha·bo. Maina, ia na·simangna on·chaknasigipa angni be·en ong·a. Cha·man apsan dake, ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mitele aro demiteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan, iako ra·e, ianoniko ringbo, maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi. Paprangko watanina, na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande, iako dakbo. Bebe ra·ani ning·tuani. Gisik ra·e, janggini rutiko aro naljokatani ringchakaniko chinga nang·na on·a. Nang·na dangdike on·na aro nang·ni mikkango chadengna chingko kragiparang ong·atahana, chinga nang·ko mitela. Chinga nang·o mol·mole bi·a, maikai Kristoni be·en aro an·chini rengsiko man·pae, chinga Gisik Rongtalgipani bilchi, bebegipa nangrimaniko man·gen. O Gitel, a·gimikni nang·ni mondoliko gisik ra·bo. Chingni Papa Francis, chingni Bishop Wilbert Marwein, aro pilak kamalrang baksa, uko nang·ni ka·saanio chu·sokatbo. Chingni nang·ni on·gipa gital janggi, chingni ka·saaniko bariatchina, aro nang·ni songnokni katchaaniona chingko rakkichina. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa, aro Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tomo re·angbo, boli bon·aha. Isolmo serchina.